swmei nzianmei kaguay ta Khrista zanc khou ruina salam ti e. Meic guayna mei gayna bam gay khang e twmei lum gay e. Asei hei aniu guay khang neihlamei tuang tingmik e. Kalam khou thu asei hei Hyderabad Rongmei Christian Fellowship lingthaulou kanmei tuang tingmik, luan sanei tangmei, tingkum sanei tangmei tuang tingmik the. Asei mi tuang tingmik khou hei meic guaynamei guang kaduai lana, mi tuang tingmik hei observe sw chuina swna, kadam la chuina lani bam gay khang e twna lum gay e. Kumna khwan sini asei mi tuang kandih tuang ravpian simei ruina, mi tuang kandih khou guanglouna, aniu guay kummei tuang kariumei tuang kaganv hei laatow ngam makmei theilayna, mi tuang kaganv tei thu laatow ngam mak khe. Kumna khwan sini guang da nimei tuang tingkum khou thu, aniu guay mi tuang kaganv hei lat chuina la ngam khang, mapung phana la ngam khang, meic guaynamei huayneyna bam gay khou twmei hei na, reymei khou kariaklou nimei tuang the. Kumna asei hei aniu guay khang Ravguangc tuang lat phungc guanglou nimei hei aniu ruina chakhwang swmei Oja Doctor Khuanlio kamei ruina aniu guay khang Ravguangc tuang lat, Ravguangc tuang gaychamv hei aniu guay khang phungc guanglou puni. Khatni aniu guay tuang kaina simei Gracie Pamei kamei ruina aniu guay khang Nogaymei lu hei na, kabiat thangc ruina phungc guanglou puni. Khatni aniu guay khang asei tuang tingmik khou aniu ruina nzianmei Pastor Liang kamei ruina aniu guay khang duimei tuang greeting hei ni kumna kamei ruina phungc guanglou puni. Hei hei asei tuang tingmik khou tatkey nimei tuang duan the. Aniu guay mei tei tatkey makmei hu khou asei mi tuang fellowship tuang lingthaulou kanmei tuang tingmik sw pi theilayna, aniu guay katinna khang mi tuang fellowship hei tabui thiak khou tatkey kan tuang cho, tabui tuang thiak khou tatguang kan tuang cho twmei hei brief swna aniu guay zauc zauc khou. Hyderabad Rongmei Christian Fellowship hei takumei tuang kaganv khou Rongmei Christian Fellowship Hyderabad twna lou bam khwan e kazanc hei. Kumna mi tuang kazanc hei lou lana asei tuang tingmik 2014 May third Sunday khou hei Rongmei Christian Fellowship Hyderabad sw rap kho twna reymei ravkai ku nchaphlou kanmei tuang tingmik e. Kummei cho tiki mei hu thangc ta Zeliangrongmei kaguay ni ntinna kai kai tana ravkai hei ni ku nchap mak khwan e, worship hei tan nchap mak khwan e. Meic kan khou tei ni ai kahak ruina tingkum kanei dau hei lead swlou ra kumna mei tuang worship tuang duan tei ravkai swna thu mak ge. Tiki mei tuang worship tuang duan tei kumna tatkey kai kai khou tatna bam khwan e. Kumna mei kahu nungc ta Zeliangrong Organisation twna Zeliangrongmei tuang phuam akhat ni nai bam khwan e. Mei nunc kaguay ta ruina Rongmei langna fellowship sw nuh mak ge twmei hei ni kumna aniu guay fellowship sw thaumei tuang kaganv khou tei tanna ni kumna sa khwan e. Kummei cho tiki fellowship swna baina bam khwan sini organisation khou kage naimei kaguay khou support swlouna bam puni de. Organisation ta khou tabui nungc si patlou ni tana mak ge. Kum sini church le organisation twmei hei thu bai e twna leaders nunc kaguay khou tei pary ralouna kaniw guay ni nuh the twna ni kumna kumlou da re. Kumna June bu khou Zeliangrong Organisation tuang meeting hei kumna bam da re. Mei tuang kaganv khou tei ni kumna phungc pat dam guay e. Mei tuang fellowship tuang lam hei nai nuh mak ge twmei hei. Kummei cho tiki hei nungc kahak tei ni ai ni guang kazauhlou the. Kumna meic guayna khou leaders nunc kaguay khou ni members nunc kaguay khou ni pary hei ra gian talouna e gay the kum ti tap nai kum di tho twna hei nungc tei ni kumna salou dana mei tuang fellowship hei kumna tatkey lana bammei tuang the. Kum guangna mi tuang kaganv khou, aniu guay tuang fellowship ei thu, nthiam bi zaeng khou ruina, masei, kasing dau bi zaeng khou ruina, aniu guay rana support sw ngam mak khe. Kum thena, aniu guay khang mother, aniu guay khang zaucsin loumei phuam akhat khat kagi nai the twna, aniu guay hei kumna bammei tuang the. Mi tuang kaganv khou tei, hei hu thangc fellowship kahou rap twmei tuang tingkum 2014 ganv khou tei ai kumna palou the. Palou lana, meic dau tei, aniu ruina nzianmei Reverend Lungda kamei ruina RBCA tuang Mission Secretary swna bam khwan e. Mi khou tei kumna pary raclou the, raclouna kamei ruina RCCM khou, Rongmei Christian City Mission khou raclou dat the. Raclou datna kaniw guay ruina neihlana, mi tuang fellowship ta hei, kum 2015, April date 12 pi nung guna induction tuang taanv hei kumna taanclou the. Mi nungc tei aniu guay tuang induction tuang taanv taanclou kanmei, aniu guay ruina nzianmei, Reverend Pierre Athanna, kamei ruina minister swlouna, mi tuang duan hei na taanc palou the. Taanc palou lana hei nungc ta ruina kahowna, aniu guay RCCM le bat guayna ministry hei swn cham rui kho twlouna, nuh kho twlouna, mi nungc ta ruina kumna asei nganv lungc khou, RCCM bangc khou, mi tuang fellowship hei ni ministry hei na sw guang lana bammei tuang e. Guayna khou katina tithaylou nimei tuang e. Kumna, asei hei, asei twna kawmei tuang tingmik hei, aniu guay khang, tingkum chanei Ravguangc ruina gayna nduk guangna kamei tuang tingmik the. Meic guayna khou, Ravguangc tuang chwnzaekmei, Ravguangc tuang ringcthau ta kamei tuang suaihiam tei, meic guayna khou tiiloumei sw kandi tho. Kumna, sei, mi tuang kaganv khou, aniu guay kala sa kum di kumna, mathang mathang kumna ta kaimei sw khou, Ruiliangmei khou Pastor Liang kamei ruina, aniu guay khang greeting tiilou puni. Mi tei luai da kani thei, Gracie Pamei kamei ruina aniu guay khang gaymei lu salou puni. Hei tei luai da kani thei, Doctor Khuanliu Gangmei kamei ruina, aniu guay khang Ravguangc tuang lat hei kumna, kamei ruina share swn chamlou puni. Hei tei mathang mathang Khrista zanc khou ruina, HRCF tuang members guay ta, khwan riu e, kumna sei luan chanei, tangmei tuang, HRCF tuang foundation day nungc hei, ai khatni akai kakhunmei guay ruina kumna greetings tiimei tuang e. Kumna sei hei meic guayna khang Ravguangc kalakak khatna ai kumna, pa palouna, kumna tuang greetings ganv na luaimei sw puni. John ruina chanei tuang, nsuina kanei kata kumna hylou e. John ruina chanei tuang nsuina kanei khou kumna hylou e. Nang lev anei akhatna namei kumcna, kaniw ni akhatna sw khang, nang rui akhou tiiloumei hym tei kaniw khou ni ai rui tiilou kan the. Jisu Khrista kata thangc luai nimei tuang zingbangc, Gethsemane tuang pikwan khou kamei kalum kamei hei, Pu le, Jisu Khrista akhatnamei kumcna, kata lwmloumei nunc guay, kandih khou kata lwmloumei nunc guay khatni lwmlou punimei nunc guay hei, akhatna swna bam khang, Khristianmei nunc guay hei akhatna swna bam khang twmei Khrista tuang ravsuai bam khwan e. Mi tu kumna sei hei aniu HRCF khou bammei hei, akhatna swna sei nganvna lungc mak guang bammei hei, mi tuang spirit hei aniu guay kanei tat ta lana, kumna asei hei aniu guay guang kariu lana khat le khat ta how lana fellowship lan sa mak mak khwan sini, aniu tuang lungning khou khat le khat ta nzian kadan lana huayney karina bam khou, mi hei Khrista ruina huayney kamei tuang, Khrista rui aniu khou expect swmei ti e twmei ta sei hei kumna foundation day nungc hei kumna meic guayna khou ai remind lou da nimei tuang e. Kumna Khrista ruina aniu ta nzian lana Pu le Khrista khatna kumcna aniu guayna khatna swna bam khang, mi aniu tuang takmei sw khou twmei meic guayna khou kumna katiulou nimei tuang the. Kumna aniu guay taw hei sa kummei kumna guang kadui ngam bam khwan sini, khat le khang huayney kari lana, kadan lana khat le khat ta nzian kadanna bam khou twmei ta meic guayna khou kumna mi tuang lat duimei tuang lat sa na rui sa lana luaimei sw ni the. Letting go of every single dream. I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering, changes what you see. I try to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cried out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, be my life and breath. I want, want you, want, Lord, nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cried out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. You are my strength and cover. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I go you have already stood. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cried out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cried out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. Reyliangmei khou damloumei kaipouc Ravguangc ta kanganv mana thunc ku e. Asei tuang timik kha khei Hyderabad Rongmei Christian Fellowship tuang luan chanei tangmei lingthaupui tuang timik khou Ravguangc tuang latkaeng suanmei ata ni share sw khang kaniw rui kagam gaymei, kaganv gaymei tiiloumei khang ta Ravguangc zanc khou kanganv mana thunc ku the. Kumna, takamei tingkum chanei hu thangc tei Rongmei Christian Fellowship Hyderabad kaidai khou lingthau khang twna kamun kataw swna khatni taanvpi swna khoutei karit lana bammei leaders azuh paan khou ruina, hei tuang fellowship tei ralwm makmei tuang kaidai khou Nruangmei lat samei khang phuam akhat kasiamh pana, asei luan chanei tangmei tuang anniversary hei ngaina ramei thei observe swna bam tuang e. Mi khang ta hei katu swna taanc guang kanmei khatni taw taanc bammei khatni members na bammei kaguayna ru khou ni Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw diu tho. Aniu Ruangmei hei North East India khou state kathumh padeih khou cover na lungc e. Mi tuang North East khou thu kabam baibaina aniu Mizoram khou ni meic asaekc lungcna bam e, Assam khou, Manipur khou, Nagaland khou gaymei swna lungcna bam tuang the. Aniu kumbam khwan sini mi khou twna kabam baibaina aniu kakailungc baibaina Hyderabad kaidai khou kataanv baibaina thukmei swna rik lei su nchamna bammei, Ravguangc tuang latkaeng kathai khang gutna bammei nunc guay rui, ramei thei missionary evangelist swna gaychamv dinc ta bammei, secular khou sai thei rik lei su cham kawna engineer, ramei thei doctors, nurse khou, ramei thei tanduan azuh khou company khou gay gaymei azuh tana kakailungc khou rui duna bam bam khwan sini Ravguangc tuang latkaeng hei aniu guay pui lat khou swna king chamna, huayney chamna, thuancku chamna bam hang kaganv mi hei mak nuh mak ge twmei tei lungning khou nai lana mi tuang phum hei ling patlou tuang the twmei hei machun daihmei nai the. Kumna mi lungc khou sei hei luan chanei tangmei tuang anniversary khou Ravguangc tuang latkaeng aniu dui nina king cham khang khatni makum cham khang kathai cham khang hei Galatians chapter 5 verse 22 and 23 tei kumna zauc cham khou. Galatimei panguh tuang sui kanei le sui kathumh lat bam tei kumna aniu zauc cham khou. Khou hei kumna sei, tiki bumaengh tuang thay thu, nzianmei, neihlamei, nchunzaenghmei, akhaeng saengmei, niamhmei, gaymei, lwmmei, liukeimei, sinriap thaymei, hei guay hei e. Hei guay kha hei Ravguangc tuang latdanv paeng khou hamh khwan hei na sei. Hei kumna sei, Khristianmei akhat swmei tuang panty khou, Khrista khou puanthan kamei guay khou, Ravguangc ruina mi tuang bumaengh thay chakiu hei lwmloumei guay khou naina bam khang, naina bam rap khang kamei rui latdanv tiilou tuang e. Karuh khou aniu rui pa khwan ni thei, Galatians chapter 5 verse 20 khou tei aniu, 21 khou tei aniu zauc e thei, 20 le 21 khou tei pa kei khwan ni thei kumna how e. Simei gay makmei lam azuh hi keilou e tiki, 22 kei mei ganv khou tiki bumaengh thay thu twna sei. Hei tuang bumaengh thay chakiu aniu guay khang Ravguangc rui tiiloumei kiu namei thei, hei kiu tiiloumei tuang bumaengh thay chakiu nai bam rap khang, thay bam rap khang, lwmloumei guay khang tiiloumei kiu tabui tu cho twna aniu zauc khwan ni thei, mi thay chakiu khou hei kalang kathumh khang aniu khailouna zauc nu e. Reymei tuang kathumh tei nzianmei, neihlamei, akhatni nchunzaenghmei. Tingthay thow kummei ganv khat ruina tingthay hei ra lingkeiloumei ganv khou hei, lingkeimei pu rui kathay tei tu khang lingkeilou tuang e. Kummei tiki bumaengh thay chakiu ta aniu rui zauhmei ganv khou, howmei thu reymei kathumh tei aniu rarana khou nthayna bam khang, first three fruits are to bear for ourselves. Aniu rarana khang thay bam rey khang, thay bam khang tiilou tuang e. Reymei khou nzianmei, Poubauhmei Jisu Khrista rui sei, Love one another as I have loved you. Nangniw khat le khat ta nzian bam nina de, ai rui nangniw ta nzianmei kumna nangniw khat le khat ta nzian bam nina de tw e. Mi tei aniu khou Ravguangc tuang ramzian, self-sacrificing love, pum kat pat rapmei tuang, Ravguangc khang si sina kat pat rapmei tuang ramzian tei nai the. Aniu guay khou agay agimei, lianti gaeng swmei, akhat ta loukei loukumei aniu khou khat si nai ni tu ram age twna sa e. Mi hei thukmei swna, bumaengh tuang thay chakiu pang khou reymei, huay nzianmei twmei hei the, love one another, Khrista ramzian ta aniu guay khou nai bam o twmei reymei khou nai the. Kaneimei khou neihlamei, khou hei zaenggaymei twna ni aniu tuang Bible khou halou e. Khou hei neihlamei aniu guay khou nai nimei khou tukumhmei tuang neihla, zaenggay khou aniu khou nai bam khang cho? Aniu rui mi tu kathayna zauc khwan e tw thei, aniu rui howmei kiu thu tabui cho? Neihlamei zaenggaymei aniu khou nai bam nimei kiu kumna sa e, The joy of the Lord is my strength. David ruina, akhou neihlamei zaenggaymei nai bam khou Ravguangc tuang pumtan hei the tw e. Mi neihlamei zaenggaymei aniu guay khou nai bam hei, it comes from outside first. Aniu guay khang baih twna aniu guay lungning khou neihlamei guang tina, aniu guay khou rimlou tina, guangmei kiu thu Ravguangc tuang nchunzaenghmei, Ravguangc tuang neihlamei tei aniu guay khou guanglou tuang the. Mi tei aniu guay khou naimei ganv khou tabui tabui tuang mbaanv panty tuang lulung khou guang bam khwan sini, lungzu zumei tuang panty khou, ai thu kumna lungc rap khang ding the twmei tei aniu guay lungc puni, neihlamei nai puni e. Ravpian rihpian hei taw padikna guang the, suri khwan padikna guang the, nthuan tu khang, dou tu khang, lungc guang khang tabui bam cho twmei aniu guay mak cho nai cho twmei lung gaymei nai the tiki, Ravguangc khou rui guangmei ganv khou thu aniu guay neihla liu liuna aniu khou neihlamei kaling nai puni twmei how e. Kathumhmei khou nchunzaenghmei. Hei tuang nchunzaenghmei ni mbaanvmei rui tiimei ram mak ge, sandui salan ruina liumei ram mak ge. Katuak katit bammei ganv khou aniu nui rim rimna neihlamei nai bam nimei khou tabui cho tw thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui tiiloumei tuang nchunzaenghmei. Peace I leave with you tw e. Peace be unto you. Nangniw khou nchunzaenghmei nai diu, khatni nchunzaenghmei nangniw khang ai lou du the, tiilou the twna John 14 tuang 27 khou how e. Khatni nangniw lung katuak riu, Ravguangc khou lwm o, khatni akhou ni lwm o, twna kamei rui sa e. Lung katuak bammei guay khang nchunzaenghmei Ravguangc rui tiiloumei thu, mi tuang nchunzaenghmei hei everlasting peace, tingsaengzaeng khang nchunzaenghmei aniu lungning khou kaling singmei katuakmei ganv khou zu zumei ata thouloumeipu Ravguangc rui nai e twmei hei Ravguangc ring bam e twmei hei aniu khou naimei tuang nchunzaenghmei tiiloumei kathu Ravguangc na rui tiilou tuang e. Mi tuang tiiloumei tuang nchunzaenghmei bumaengh thay chakiu pang khou reymei kathumh hei thu nzianmei, neihlamei khatni nchunzaenghmei the. Mi aniu rana khou nai bam rey khang, aniu rana khang thay rap mei tuang thay e. Kaneimei khou, second, three fruit of the Spirit are to bear for others. Tau thu kaneimei khou bumaengh thay chakiu pang khou kathumh na tw ruina ho, meic baihmei khang thay khang e. Mi khou tabui swna thay nina, long suffering, akhang sengmei, patient with others. Tau thu aniu guay tabui tabui tuang panty lulung kabam bam puni, akhat le kata akhang sengmei swna, meic nunc rui howmei ganv khou kamei Khrista thei laymei akhat swna kamei akhang seng ding e twmei hei how khang, bumaengh thay chakiu pang khou padeihmei khou tei aniu how e. Mi hei tabui tabui tuang swna nang ta ata lwmloumei guay ta rey riu guang bam pw sini, rey riumei tuang panty khou nang lungc ariu, aniu lungc ariu bam pw sini, aniu guay rui thay nimei thu, let us pray for others, let us pray for them. Kaniw khang huayney bam khou, huayneylou ti khou, aniu guay tuang rey nai the twlana mi tei ai taanv ram nuh the twmei khou, nang ai taan nimei tuang swn azuh nai nuh e. Kum bam khwan sini, mi tei taanv mak laki, o mi hei kum nuh mak ge twmei tei taanv mak laki, kuaklou lana rammei thei aniu guay rui akhang keylou lana lungmei ganv khou, bumaengh thay chakiu pang khou padeihmei khou tei long suffering, akhang sengmei khou tei meic nunc rui Khrista ram gay tei aniu khou how puni. Mi meic baihmei kha aniu thay nimei tuang tingthay khwan the. Kumna tau thu, mi kiu naimei khou tabui ganv khou cho tw di ki, in the term of conversion, Khrista khou lwmlou rapna aniu ta thuk paloumei tuang tingmik swna kakhou lwmloumei nunc tei nungc kahak tw ruina aniu khou mei tuang tingthay the, nai nimei tuang the. Kumna padeihmei khou na gentle, khou ni niamhmei twna ni nai, khou hei kailai khou niamhmei twna halou bam e, khou hei humble as dove. Khrista rui sa e, nangniw akhou na kumna athei laymei, kuay hei nangniw akhou na kumna nthui thik thimei khan bam makmei sw bam o twna sa e, niamh kei bam o twna sa e. Kumna Khristianmei akhat sw lana aniu guay khou right, aniu guay taanv khang azuh nai de. Taanv nuhmei tuang, phing thau nuhmei tuang, athung thau nuhmei tuang aniu guay azuh nai bam de. Tiki mei khou tw ruina aniu guay athung thau nuhmei khou tw ruina aniu guay athung mak laki, aniu guay ruina gaymei tuang sw khou tui thu tabui tuang sw khang cho, aniu zauc khou, mi athung thau nuhmei guay khou ganv keylou lana akhou na kumna niamh keyna, nuan keyna bammei ganv khou, aniu tabui tuang lulung khou lungc puni cho, how puni cho? Meic nunc rui Khrista ram gay tei nang khou akhou how puni. Mi hei bumaengh thai chakiu pang khou kasing panguhmei, khatni kalang kaneimei khou tei tau rui kaneimei the. Na khamh khou goodness, gaymei twna sa e. Bumaengh thai chakiu pang khou kalang reymei khou tw ruina nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei the. Kalang kaneimei khou ruina akhang sengmei, niamhmei khatni tau gaymei twmei the. Gaymei khou tabui ti cho? Aniu rui gaymei twna sa bammei khou tabui ti cho? Ravguangc tuang latkaeng khou aniu guay ruina tii tari rap nimei tuang lam gay gaymei. Nang ta howmei ganv khou nang tuang lasa khou ruina, nang tuang lusuan khou ruina, nang tuang kheiliak khou ruina, lulung khou ruina, meic nunc rui kamei thu Khrista thei laymei kasna gay ding e twmei tei, ralwmmei nunc rui, ralwm makmei nunc ruina, Khrista ta thaymei nunc, thay makmei nunc ruina nang khou akhou bumaengh thai chakiu ten thayna how pat diu twmei hei Ravguangc tuang latkaeng nthukmei the. Kum zaeng khou mi tuang tingthay tei aniu guay khou nai bam khang nthukmei swna Ravguangc tiilou tuang e. Tau khamhmei khou kathumh nai dammei ruina, mi tei it has to bear for God. Mi tuang tingthay kathumh khamhmei nai dammei ruina bumaengh thai chakiu hei Ravguangc khang thay khang e. Mi khou tabui tabui ti cho? Lwmmei, liukeimei, khatni bumaengh ruina lwmluailoumei, sinriaploumei twna sa e. Faith, meekness and temperance. Mi khou hei begins to trust God. Ravguangc khou lwmlou rapmei khou tw ruina ramh guayna kahow the twmei hei aniu guay khou nai the. Ravguangc khou lwmlou rapmei khou tw ruina aniu guay tuang panty lulung kaguayna khou kahow the twmei hei kumna how e. Nthukmei swna aniu guay ruina bumaengh tuang panty khou Ravguangc khou lwmloumei khou ramh guayna kahow the twna samei hei Abraham panty tuang lulung khou aniu guay ruina sak khou. Kumna aniu guay rui mi tei chakmei ganv khou nthukmei swna howmei kathu hei kumna how e. Bumaengh thai chakiu khou lwmlou rapmei Abraham ta Ravguangc ruina kawmei ganv khou kamei lungc bammei tuang kandih tei Ur twmei tuang kandih khou kamei lungc e. Ur twmei tuang kandih khou kamei lungcna bam khou tei tabui tuang lulung pat khang cho? Kamei hei lungc gay chingkhiuhmeipu de, sindui silan gatmeipu ramh mak ge. Kati kabang gaymeipu dai. Kum bam khwan sini, hei khou tei kata hei neih pat ta thu lungmei pang khou gaymeipu twna ni sa e. Lungc gaymeipu twna sa ge. Mipu tei Ravguangc rui kaw the. Thowreymei aru kanei tuang khat khou kathumh khou pamei ganv khou aniu kumna thanna how e. Abraham le, nang lungmei tuang Ur kandih khou rui tat pat tho. Nang pui nang pu ta, nang riang nang luaimei guay ta, nang lungmei tuang kandih e galou o. Nang thay mazatmei bam tu ai nduanglou puni. Nang ta suaihiamloumei guay ruc khou ai suaihiamlou puni, nang zanc khou mbaanvmei kaguayna suaihiam sw puni. Khatni nang khou ruina jati daihmei, kandih daihmei kasiamhlou puni the twna sa e. Abraham rui thay mazatmei thangc, kummei thu akhang ata kawloumeipu hei ringhmei Ravguangc, ata kawloumeipu hei thokloumeipu the twmei kamei si sing sina kalungning khou naina, kamei rui tat patmei ganv khou, tabui tuang luluk hamh sw mi ta tei lwmmei twna how e, kumtina, lwmmei khou kazanc tatmei, kazanc Bible khou ta lwmmei hei, Abraham ta chaklou khwan e. Kumna, aniu ruina zauc da khang, rungc chaumeipu rui, ram tei hi tuangmeipu, thowmeipu ruina, duipui khou gutmei ganv khou kamei lip puni the, katuang rungc khou tei, hi khou tei, dui gut the twna, ryanra thaumei ganv khou kamei ruina, a tang khalou o, ta kamei rui kau thau mak e. Kau thaumei ganv khou kamei kau bammei khou tu kum tina cho. Meic baihmei rui kata gulou ngammei, kalou ngammeipu akhat nai e twmei tei kamei lwmmei zaeng rui kamei kau thau tuang e. Mi ding khou tei kakhou lwmmei meic baihmei khou nai the. Kumna, Ravguangc le maansei kakhou, maansei na tuang panty thu puan guangna, ringclouna, theidanmei tuang panty de. Kumna tingsaeng zaeng maan kanmei tuang panty de. Tiki, ata thuk patloumeipu thu, theimei ta ngamna ringcthau dat kanmeipu khou di the twmei hei, nsi sing sina lungning khou naimei nunc guay ruina, Khrista ta lwmlou lana, lwmmei nunc ruina pheyding kathanc swna aniu lungcthaumei tuang panty swna lungc the. Heikummei zaeng rui lwmmei twmei hei, Ravguangc le maansei kakhou, nthuk liangmei, reyliangmei tuang relationship, nsui karuloumei tuang kariang swna nai rey the. Kumna mi tuang bumaengh thai chakiu pang khou nkhamh liangmei kathumh tei, reymei khou faith lwmmei hei, Ravguangc khang nthai bammei tuang tingthay khwan the. Kaneimei khou meekness, kat gutloumei. Meekness twmei nuan keymei twna sa e. Ravguangc khou nuan key lana akhatni submissive to the authority of God. Ravguangc tuang ngamv khou na ai tanuhmei kaguay hei ta ni twmei. Nang khou akhou tanuh khang right, nchumhmei azuh nai de. Tiki mi guay tei Ravguangc tuang ngamv paan khou na ai ta ni, atuang personal right guay tei ai deny swlou lana, ai rui arana tanuhmei tuang kaguay tei ai ganv pat lana, taanv mak lana, Ravguangc rui kahawmei khou, Ravguangc tuang ningtwn khou na ai kat gut pri ri ni twmei hei, Aniu guay khou lung nimei hei, bumaengh thai chakiu pang khou, last second, nkhamh liangmei hu khou naimei khwan e, mi kathumh meekness, kakhou kat gutloumei, nuan keyna kakhou kat gutloumei tuang e, atuang right azuh tanuh e. Aniu guay zauc khwan e tu thei, India khou, guay tuam khang phauhna right nai the. Guay tuam zwn tei kandih khou kasi key dari tho tu e. Kandih khou kasi key bammei ta howna nang guay tuam zwn tei guangna nzuhloumei tho. Bucket rui ramhmei thei, chakuak rui ramhmei thei, buang akhat rui guangna nzuhloumei tho kandih zauc key kamei ta howmei nangniw tho. Dandi tinuh the, guay tuam zwn tei kandih khou key mak khang right nai the twna sa India khou. Kumna mi ta aniu guay Christian, Khrista theilaymei akhat swmei nunc guay khatni right nai de tanuhmei tuang taanv azuh. Ai nchumh nang the twna, thow ding lana mei nunc guay ta kaza lana, aban ting lana kau nuhmei bam azuh nai de. Tiki, mi kau bammei ai nchumhmei ding khou, kau bammei khou ruina, Ravguangc hym khang cho twmei tei, aniu thanmei tei, makumhmei tei, aniu rana khou ning kakhuih kadiang keymei tei, heikumhmei ganv khou, atuang right tei Ravguangc tuang hym khang sinsw khou tu tho, tabui sw khang, submissive to the authority of God. Ravguangc tuang ngamv khou na kat gut prina lung khang e. Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc na kahak de. Kamei ruina Gethsemane tuang pikuan khou, huayney bammei ganv khou, kamei kumna sa kan e. Jisu rui zang nimei tuang chakuak tei, buang tei, kamei silana, mi hei, nuh i thu apu lei laa galou o tiki, aning ramh mak ge nang ning de twna kamei sa kan e. Ravguangc na khak swmei kapu tuang ningtwn khou lungc lana kahymdaihmei khang, kazanc zai kau samei khang lungcna, theiclouna, mbeiclouna, zaeng ni thumhmei nunc ring ngammei swna kamei ringcthau dat kan tuang e. Nang ai swmei, Ravguangc rui tiiloumei tuang right azuh khou meekness, nuan keymei swna kakhang kat gutmei tuang panty khou, submissive to the authority of God, Ravguangc tuang akung personal right guay tei deny swna, ganv patlana aniu lung khang kage nai the twmei hei the. Aniu guay rui na mi tuang panty phay ding khou lungc gut khwan ni ti tho. Tukumhmei tuang phay ding khou aniu lungc puni cho, bumaengh thai chakiu tei aniu guay how puni khamhmei khou. Temperance, karana kapumc sinriapmei twna khou nai. Mi hei spirit control, bumaengh tham rui lwmluai lwmmei lungc khou lunghmei twna how e. Ability to resist sin, tau tho. Paap aniu guay khou guangmei ganv khou, paap khou taanv malana aniu guay rui na athung ngammei tuang panty khou lunghmei ta hei temperance, kapumc sinriap ngammei twna sa the. Kumna Ravguangc na aniu guay ta zauhmei ganv khou, ana hei bumaengh panty khou mapung pha the. Ana hei ntau thu, karana rui paap, kakhou paap guangmei ta the, karana athung ngam the twmei hei kamei sa puni, daihla puni. Ephesian 5 tuang 18 khou kumna how e. Zauh zang ba riu, mi phaan khang tei bumaengh rui na lwmluai lwmmei panty khou lungc o tu e. Do not drunk with wine, but be filled with the Holy Spirit twna sa e. Mi tuang bumaengh tham rui control swloumei lwmluai lwmmei tuang panty khou aniu lungc khwan ni ti tho. Latsa khou, lusuan khou, tanruai khou, kheiliak khou lulung kaguayna khou hei, bumaengh rui na lwmluai lwmmei khou na aniu lungc puni twmei hei nthuk lengmei swna how e. Heikummei zaeng khou na sei, Christian khou, Khrista khou lwmlou kummei Christianmei guay ta puan that lunghlaic kamei guay khou nai nimei tuang bumaengh thai chakiu thu, nzianmei, neihlamei, nchunzaenghmei aniu khang nai bam khang e. Ganv khat kang thay nimei hei, akhang saengmei, niamhmei, akhatni gaymei, nkhamhmei khou lwmmei, nuan keymei khatni pumc sinriap ngammei, mi kathumh, khamhlam khou thumhmei the. Mi tuang bumaengh thai chakiu hei thow khou nai bam khang cho tw tiki, Khrista khou lwmlou kummei maansei kaguay khou nthukmei swna naina lungc bam khang the. Kummei zaeng khou na mi hei nai ngam kan ni ti tho. Arana ta bammei bam khou pu, meic ganei khou ta bammei ganv pu, meic kangdai ta bammei ganv khou pu, bumaengh rui chaengzay limei lungc khou, bumaengh thai chakiu tei akhou nai tho. Ralwmmei nunc khou, ralwm makmei nunc guay pang khou, aram, atuang lulung tei meic nunc rui how tan dana Khrista ram gay tei how puni twmei hei nthukmei the. Kumna phuamling khou fellowship kariumei ganv khou, meic ganv khat rui nang ta, Ravguangc khang tai tii pat nina dei, saruk tii nina dei, offering tii ni twmei sa dan tuang ram mak khe. Sa bam, samei ta tei neihlana aniu laalou puni. Sa mak Khrista na ai Ravguangc khang khou lungc nina dei twmei lungning chwn tei aniu khou nai puni twmei how e. Kummei zaeng khou rui, atuang pastor khang, atuang leaders khang, atuang members khang, aram nzian hei, nang ram nzian tei hei the twmei Khrista lwnluimei tei mit na tingmei kathuic khou Khrista zauc paan how makmei nganv khang aniu guay lungc gut puni twmei howmei tuang the. Kummei zaeng khou rui sei, luan chanei tangmei Hyderabad Rongmei Christian Fellowship tuang lingthaumei tuang timei khou, bumaengh thai chakiu lam hei meic guayna khou duina share swlou nimei tuang the. Kumna aniu tuang panty khou ni tabui tabui khou bam bam pus ni, bumaengh thai chakiu hei nthailana Ravguangc hym khang lungc khou twmei duina kariaklou nimei tuang the.